Рытӧн ГИБДД-ись сотрудниккез и лесотехническӧй техникумись велӧтчиссез петісӧ карись улицаэз вылӧ йӧктӧмӧн. Культурно-деловӧй центрлӧн площадка вылісь йӧктіссез, а сідзжӧ ГИБДД-лӧн машинаэз вылісь специальнӧй световӧй сигналлэз тыдалісӧ ылісянь. Эттшӧм акцияӧн нія мыччалісӧ пешеходдэзлӧ и водителлезлӧ, кыдз туйӧ организуйтны безопаснӧй ветлӧтӧм. Полицияись сотрудниккез и велӧтчиссез вылын вӧлісӧ светоотражающӧй элементтэз. Нія пемытын пыр тыдалӧны бура. Ежели эттшӧм значок, наклейка, светоотражатель лоас пешеход вылын, водитель чожа сійӧ казялас. Призывӧн новйыны светоотражателлез петісӧ ӧні быдӧнныс. Целью данной акции стало привлечь внимание к необходимости использования пешеходами световозвращающих элементов, чтобы и пешеходы, и водители поняли, как важно и как необходимо все-таки их использовать, что способствует избежанию ДТП. Госавтоинспекция рекомендует всем, и взрослым, и детям, обязательно носить световозвращающие элементы на своей одежде в темное время суток во избежание очень неприятных случаев ДТП. Новйыны светоотражателлез пырис дорожнӧй движение сьӧрті правилоэзкӧт йитӧм законӧ эшӧ 2015 годӧ. Сэксянь ни пешеходдэзӧс, туйӧ шуны, воспитывайтӧны, но закон соблюдайтӧны не быдӧнныс. Мы носим эту одежду, чтобы нас не сбили там в темное время, чтобы водители видели все. Для безопасности, как мы, ну, сами будущие водители, мы тоже хотим потом в будущем видеть, чтобы другие люди ходили также со светоотражателями. Водитель вовремя может заметить пешехода, у которого вот эти лейбы отражающие. Вот такие штуки можно купить и наклеить себе на одежду. Или куда-нибудь еще на сумку, там, куда-нибудь еще на шапку также. Очень важно, чтобы, ну, родители повесили своим детям на одежду такие светоотражатели, чтобы ничего не случилось с ними. Велӧтчиссез и Госавтоинспекцияись сотрудниккез надейтчӧны, что отир лоасӧ внимательнӧййезӧн и тавося годӧ дорожно-транспортнӧй происшествиеэзлӧн лыд ёна чинас. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести. Кудымкар.